हेलो, हाँ, कुण बोलो? बेवाण सा, मैं बोलूं सा, आपरा बीनणी री मम्मी। पगे लागूं। लागूड़ा है पगे। थारी बेटी तो मने धपान राख्या बापूड़ा। थे थारी बेटी ने मिनखी लक्खण घालिया ही कोनी हो। यां ही मिनखां रे घरे काढ दी छाती रोंदण ने। अरे, पण होयो काई है सा? काई बात हुई? आप मने बात तो बताओ। हमें बतायोड़ी है बात। काई बात बताऊं? एक बात वे तो बताऊं हरी। हैंग बातां अठे फोना माते कोनी करीजे। हमें तो थे आओ, थारी बेटी ने पाछी थारे घरे ले जाओ। थारी बेटी ने घरे ले जाओ न उठे उने पिलंग माते बैठी बैठी ने रोटियां घालजो न उने हुकम उठाईजो। मने कोई थारी बेटी रे हाथ दासी कोनी घाली, जको मैं हैंग दिन उने छाती कूटा करूं। थारी बेटी तो बाढी आंगली माते मूते कोनी, काम रे तो हाथ ही नी लगावे। अने दूजी बात तो छोड़ो, आ तो मारे बेटा हूँ बात ही कोनी करे। जण मने काई स्वारथ है थारी बेटी रो? देखो सा, बा हमार टाबर है, उठे नवी नवी है, आप थोड़ा टाइम खटाव खाओ, जित्ते बा हैंग हीक जाई। एक बार आपरे घर में रंजगी नी तो पछे बा काम ही घणो ही करी, जवाई सा हूँ घणी बोली। हमार थोड़ी नवी नवी है नी, जण बा डरे, जण बोले कोनी। डरे बळे केणूं, आ तो मने डरावे न मारे बेटा ने डरावे। थारी बेटी रे कारण मारो बापड़ो बेटो हैंग रात माछरां रे बिचे डागला माते हुवे। ने आ थोड़ली बेटी हैंग रात एसी वाला कमरा रे मान फड़ फड़ नींद काढे। मारो छोरो तो बापड़ो माछर खा खान बीमार होगो, उने तो ताव आवे। बापड़ो खुद रा कमरा रे मान हुवे जको थोड़ली बेटी हुवा नी को दे नी, नो तो उने पिलंग माते बेवण दे, नो सोफा माते बेवण दे। मायने जावे न के बारे जाओ, बारे जाओ, मारे खने नी बेवणो, माऊं बात नी करनी। खोड़ीलाई कर कर मारे छोरा ने तो बापड़ा ने मरे जेड़ो कर दियो। हमें भाई ओ माऊं बर्दाश्त कोनी वे। हमें आन थे थारी बेटी ने ले जाओ बापूड़ा। मने तो आ धपा दिया, मारे तो हैंगां रो जीवणो हराम कर दियो। हेलो, हेलो बेवाण सा, आवाज कोनी आवे। ले रश्मि, ओ फोन काट। मारो तो माथो ही चढ़गो बापूड़ा हाका कर कर। मने एक कप चा बणान दे दे और माथा वाली गोली दे दे। काई बहू आई है, आई जद ऊ मने तो तळन खागी। देखो सा, हैंग बात सही होती तो मने ही कोई शौक नी आवतो मारे घर रो भूंडो लगावनो। मारे एकाएक बेटो है, घणा कोडां ऊ बेटा ने परणायो, लाखों रुपया ब्याह में खर्च कर दिया, घणा कोडां ऊ बीनणी लाया। मने काई ठा क आ बीनणी आवता ही मारे घर में नाटक हरू कर देई। आ बीनणी तो आया पछे मारा छोरा हूँ बात ही नी करी। हमें आगे मैं आपने काई कहूँ, आप खुद समझदार हो। ब्याह करिया पछे धणी लुगाई आपस में बात ही नी करे, तो पछे ब्याह रो काई मतलब? जणे तो बे कंवारा ही चोखा। देखो बेवाई सा, बेवाण सा, मारी छोरी काई है कि ठेठ हूँ एकली रेवोड़ी है। आ मारे लाडकी है, एकाएक है। अन इतना साल में बारे रही बम्बोई पूना, उठे हाथे रे हाथे रही बंद कमरा रे मायने। जेको आ दूजा ने तो किने ई देख्या कोनी, घरां घरां नी देख्या, अन घरां रे हाथे ज रहोड़ी है। सही कहूँ तो आ मने छोड़न कदी कठी आगी गी ज कोनी, नो तो कदी ननोणा रे घरे रही, नो ही कदी बुआ रे घरे रही। हमें अटे आई है तो अटे होले होले हेवा होई, टेम तो लागी नी। मम्मी पापा, आपने इयां लोगां ने कोई सफाई देवा नी जरूरत कोनी। मैं तो खुद इयां लोगां तंग आगी। मारे खुद रे इण घर में नी रेवणो। मैं तो आपरे हाथे हालूं अपारे घरे। देख रेखा बेटा, हमें थारो घर ओ ई छे बेटा। मैं न थारा मम्मी तो थाने घणी लाडां कोडां हूँ पन्नान इण घर में मेल दी बेटा। हमें थाने अटे हीज हारे यां रे हाथे हीज रहणो। हमें तो थाने हऊ होरा री आज्ञा रो पालन करनो, यांरी सेवा करनी, जवाई सा रे हाथे राजी रहणो, जवाई सा री इज्जत करनी, ब्यांरी हर बात माननी। हमें तो थारो हारो ही थारे वास्ते सब कुछ है बेटा। पापा, आप मने अटे रहवनो केवो, अटे मारो बिल्कुल भी मन नी लागे। ए सब लोग पूरा दिन मारे खनू काम करवावे, मने रोटी भी नी देवे। आ मारी नणंद तो मुंडा में आवे ज्यूं ही मने गालियां काढे, पूरा दिन मने परेशान करे। और आप केवो नी कि जवाई सा रे हाथे राजी रे, ए आपरा जवाई सा तो आधी रात तक खुद रे दोस्तां रे हाथे रोवता हीज फिरे। मारू कदी प्रेम ऊ बात ही नी करे, कदी मने कठी घुमावा नी ले जावे। पूरा दिन मैं इण कमरिया रे मान एकली पड़ी पड़ी मरूं। हमें मारे नी रेवणो एड़ा लोगां रे साथे। मने तो आप अपने घर ले जाओ, इण घर में मारो मन नी लागे। वाह, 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 कित्ता सफाई हूँ झूठ परोस्यो सबां रे सामी। मैं प्यार हूँ बात नी करूं, आ तो वो उल्टो चोर कोतवाल ने पीटे बा बात होगी। अरे इत्ता दिनां हूँ मैं कहूँ कि मारे साथे मूवी देखण आलो रेखा जी, तो थे मने मना करियो। मैं कह्यो मारे साथ बैठन 2 मिनट बातचीत करो, तो थे मना करियो। थे तो मारी हर बात ने काटो। मैं तो थाऊं बेइंतहा प्रेम करूं, मैं थाने मारा सब कुछ मानूं, पण थे हो कि मने धूड़ रे बराबर समझो। जणो एक हाथ ऊ ताली थोड़ी बाजे, एक जणो कितोक निभान रिश्ता ने निभाई, दूजोड़ो तो रिश्ता ने तोड़णो चावे, जण एक जणो काई करे, मरे? हमें तो मैं खुद थाऊं परेशान होगो, हमें थारे जचे ज्यूं थे करो। मने बख्श दो बापूड़ा। हमें मम्मी पापा आपरे ज्यूं जचे ज्यूं आप डिसीजन लेवो, म्हारी तरफ हूँ छूट है। हमें आप ही बातां हुण ली बेवाई सा और बेवाण सा। आप केवो नी कि आपरी बेटी तो नवी नवी है न आपरी बेटी डरे है। अरे, आपरी बेटी तो एक नंबर री झूठी, एक नंबर री कामचोर और एक नंबर री लड़ाक लुगाई है। आ तो मारो हैंग घरां रो जीवणो हराम करन राख्यो है। हमें आप दोनों ही जणा ने हाथ जोड़न प्रार्थना करूँ बापूड़ा, आप आपरी बेटी ने आपरे घरे ले जाओ। मैं मारा छोरा रो ब्याव पाछो करूँ, मारा छोरा ने दूजो परणाऊं अन हकरी बीनणी लाऊं। एड़ी लखणां बायरी बीनणी ने काई माथा में फोड़ूं? मैं मारे आंखां रे आगे मारा छोरा ने दुखी नी देख सकूं। मारे एकाएक छोरो है, घणो लाडको है मारो छोरो। मारा छोरा जैड़ो सीधो सादो जवाई तो थे दियो लेन फिरता तो ही थाने नी मिलतो। पण कई है कि म्हारे दुख भोगणो लिख्योड़ो हो, जको इतना दिन छाती कूटो होगो, दुख मैं भोग लियो। हमें मैं म्हारा छोरा रे दूजी बीनणी लाऊं। हमें थे थारी बेटी ने ले जाओ, थारी बेटी रो उठे रो जको गेणो गांठो है जको ले जाओ, अन अठे रो है जको मैं म्हारे राखूं। थारा उठे रा कपड़ा है जका ले जाओ, उठे री पोशाकां ले जाओ, अन म्हारे अठे रा कपड़ा अन पोशाकां है जकी मैं म्हारे राखूं। अठे रा गेणा अन पोशाकां है जका म्हारे नवी बीनणी रे काम आई, म्हारा छोरा ने दूजो पनाऊं। मैं दो-दो बार कठूं खर्चा करूं? थारा है जका थे थारे ले जाओ। और थारी बेटी रो जको दायजो है, वो मैं ट्रक में भरन थारे घरे पहुंचा दूं। भाड़ो मने देवणो पड़े तो भाड़ो ही मैं दे दूं, पण थे थारी बेटी ने ले जाओ बापूड़ा। हमें मूंडो लटकान कांई ऊभी है? आपारे घर रा जका कपड़ा ने गेणो है जको बैग में पैक कर दे, पछे आपे निकळो। और भाभीसा, किकर मजा में तो हो? हाँ बाई, हावळ ई छां। वा जणा, मैं तो घरे जाऊं, अठे तावड़ो घणो पड़े। एड़ो तावड़ो लागे, जणा पछे बारे ही किण वास्ते निकळी बाई? हमें भाभीसा, बारे तो आ कुरकुरा लेवण आई। आप देख्यो कोनी हाथ में कुरकुरा रो पैकेट? कांई भाभीसा, आ रेखा हमार तो हारे गी ही, इतनी बेगी पाछी किकर आ गी? अरे मनीषा रा मम्मी, थाने इण रेखा रा कारनामा ठा कोनी। आ तो हारा रे मांयने बापड़ा हैंग हारां रो जीवणो हराम करन राख्यो है। उठे हारा रे मांयने हैंग दिन पिलंग माथे पड़ी रेवती, पड़ी-पड़ी कुरकुरा न चिप्स न पिज्जा न कोल्ड ड्रिंक न खावणो ध्यान राखती, काम तो 1 रुपया रो ही करती कोनी। हाँ, बाकी हैंग बातां तो पड़ी बेरा रे मांयने, आ तो खुद रे घरां धणी हूं बोलती ही कोनी। ए बाई, धणी हूं कोनी बोलती? जणा तो छोरी हाची रोपड़ मांडी नी। तो पछे 4 महीना इणो रिश्तो रह्यो, जकेरे मांयने आ न इणो धणी भाई-बहन रे ज्यां रह्या, एक दूजे रे खने बैठा ही कोनी। कांई होयो, कांई बातां करो हो? अरे बाई, रेखा री बात करां। ए बीनणी पूछता के रेखा बाई हमार तो हारे गिया हा, इता बेगा पाछा किकर आया? जणा मैं क्यो कि आ तो हारे हैंगां रे बापड़ा नाक में दम कर बेगी ही पाछी आन पीर बैगी न, वा हारा में खटी ही कोनी। हाँ, आ रेखली तो है ही एकलखोरी, इने कोई दूजो हावे ही कोनी। यां देखो जणा इणी इती गलती कोनी है बाई, हैंग गलती तो इणी माँ री है। इणी माँ ठेठ हूं इणमें काम रा लक्खण घाल्या होता नी, तो आ नौबत ही कोनी आवती। जणा तो माँ हा पोग री ती, बाई म्हारे एकाएक बेटी, बाई म्हारे एकाएक बेटी। इयां कर-कर इण छोरी ने माथे चढ़ान राखी। ने दूजो भळे इने बो करान राख्यो, वो कीं केवे नी, ग्रेसन, ग्रेसन। अरे वो ग्रेसन कोनी, उने ग्रेजुएशन केवे। जकेरे मांयने छोरी ने पूरी-पूरी पढ़ाई करान राखी है, हमें आ कोई नौकरी बीजी करे है तो कर सके। हाँ, जणे आ तो हमें नौकरी करी बाई, घर रा काम आ थोड़ी करे। आपे मटकियां ऊंचा-ऊंचा तावड़ा रे मांयने ले जावां, जियां आ थोड़ी ले जाई। देखो बाई, नौकरी री जगह नौकरी करे। मैं नी केवूं कि नौकरी बढ़िया कोनी, नौकरी करणी चाहिजे। पण हारा रे मांयने थोड़ो घणो काम ही करे, हारयां रे हाथे राजी रेवे, खुद रे धणी रे हाथे प्रेम हूं रेवे, जणा हारा रे मांयने निभे बाई, यां थोड़ी हारा रे मांयने निभे। आ तो थे देखो कोनी, पीर में आवती दुकानां माथे रोवती फिरण ढूकगी। कुरकुरा खावे ने कदी मैगी खावे ने कदी बे आइसक्रीमां खावे ने। हमें इणूं हारा रे मांयने रोटी ने हाग खाईजे? आ तो एक नंबर की चटोकड़ी छोरी है। आ छोरी तो ठेठ हूं ही घमंडी ने खड़ूस ई छी। आ तो अठे माँ-बापां रे ई काम नी करे तो हारयां रे कठूं भला करी। बाई ए, म्हारी मानो जणा तो आपां आपरी छोरियां रे मांयने काम रा लक्खण घालो। बियां ने हमजावो कि हारा रे मांयने किकर रेवणो, धणी रे हाथे किकर मेल-मिलाप राखणो। धणी हूं नी बोली, धणी री बात नी मानी, जणा हारा रे मांयने कुण राखी? आपांरली छोरियां ने तो इण रेखली रे नेड़ी नी निकळण देवणी। नितर आ खुद रो तो घर भांग दियो न हमें आपांरी छोरियां रा घर भंगाई। म्हारी छोरी तो रोवती फिरे हीज कोनी। बा तो स्कूल जावे न पाछी आन खुद रा होमवर्क करे न, पढ़ाई करे न, थोड़ो घणो घर रो काम करे न, घर में बैठी रे। बा तो हूनी संगति मांयने पड़े हीज कोनी। हमें इणे कांई ठा कांई देण है। हारे जावे जणा धणी हूं तो बोलणो ही पड़े। आगे ही हैंग छोरियां बोलती छी, न हमें ही जावे तो बाई हैंग धणियां रे हाथे तो राजी खुशी ही रेवे। हैं, एड़ो तो कठी हुणियो ही कोनी। पण इणी तो नवीज रामायण है। कांई ठा कांई देण है बाई। मने तो लागे इणे कठी दूजा छोरा रे हाथे आ तो कोई चक्कर-हक्कर चलतो वेला। जकी बात आ खुलन बतावे तो है कोनी। अन उठे हारा रे मांयने जान हैंगां री छाती रांदी जको हारयां पाछी अठे फेंकी। अन हमें अठे जको हैंग कुरकुरा मैगियां खावे न रोती फिरे। अन फोन तो हैंग दिन हाथ में रो हाथ में रेवे। कांई ठा फोन माथे किणूं बातां करे, कांई ठा कांई करे, सांवरियो ही जाणे। करती होई लंबी कठी बातां, जणा ही धणी हखरो लागे कोनी। ना तो धणी हखरो लागे, ना ही हारया हखरा लागे। हैंगां री छाती रांदन पाछी अठे आन माँ-बापां रे घर बैठी। हमें पाछे कांई करी, पाछी कठी दूजी जगह जाई, पीरयां रे घर तो किताक दिन बैठी रे। हमें बाई इणा माँ-बाप जाणे, कठी मेली ने दूजी जगह के खुद रे घरे हीज राखी। दूजी जगह जान आ कांई भला करी? आ तो हमें एक जगह गी जठी भला नी करिया, आ तो दूजी जगह कांई करी? हमें आ जाणे ने इणा काम जाणे। आपणे तो पाणी लेन घरे हालणो है, मटकी भरीज गी, ऊंचो माथा में न हालो घरे। राम राम सा, आप सब जणा ने म्हारो वीडियो पसंद आयो है तो वीडियो ने लाइक कर दीजो सा, शेयर भी करजो और म्हारे चैनल माथे नवा हो तो म्हारे चैनल ने सब्सक्राइब भी जरूर करजो सा। जय श्री कृष्णा।